Ita materi re, lagi kiper dari dalam. Mai kiper. Aras ni, kita untuk masalah dia. Belum apa-apa. Nice, oi, nice. Nice sih. Gila, no. Gila, no. Pak RT, Pak RT. Pak RT, lalu. Hah? Ulah lo? Masa ulah lo? Iya. Mati bola. Kau dari cepel gembe, PT posisi. Luar biasa ya. Ya, ya, ya. Iya, iya. SP striker. Lanjut, lanjut, Pak RT. Kru, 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 Pak RT. Na mbade. Joy. Asik. Tenang, tenang, tengah. Aina terpancing, tenang, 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 tengah re. Tim lepan aku, caru lu tahu sih. Mata Pak Abdul. Itu serap ya. Baju mana? Ya, skor sementara ake. 2-1. Woi, ake. Unggul untuk Woi, ake. United. Mai toho. Mai toho ku. Iyo. Woi, ake, mai toho ku. Oh iya. Tenang. Oi. Mudah-mudahan jauh kena. Belum dia jauh pun ada. Iya, dua kali dede cau. Ayo, itu cara nih, nggak itu. Iya, ukuran tiang gawang, oh. Buka baju desa. Buka baju desa, desa. Jaga, jaga. Jaga ini, badannya daftar anu. Bola deh. Iya, Ra. Ah, leti la hanu. La dua akam, la makan, labo la akam pani. La Adi doho. La Adi, la Adi. Kapten, oh, iya. Ma dua lima, le ego aka ka. Esoro boy asli. Wasit. Allahu Akbar. Karena lo opi be, au ti wa'u na rai ya. 4-3 kecil. Ake mapore ede ada 2-1. Wow, dua nasional. Lalu, lalu, lalu. Iyo, ngena, ngena ulos. Ngena 30. Iyo, ngena, ngena ulos. Ngena 30. Alah. Ake re? Ke kani ake re. Iya, iya. Akhir ya? Oh, si panas. Tangan helur. Ai talore, ai talore, talore. Lo sana upa. Enam dah ini. Yo, sorry kali. Faris! Faris! Serap! Faris nama hadir. Faris! Aina ni. Aina tahu. Nami pa tahu. Aina pana. Yo, pa, cepet, Cone. Sepe la rau re. Pak mengstop ni. Dapat bola Rako. Ya. Bisa lagi. Bola Rako. Tau nami ngara re, mance nami semi bisa. Oh, tau nami tua doe. Ternyata pas ta awan pa na'e, alae mau di ngara. 6-2, be, coba sa. Bela dau. Tikul, tikul. Tahu terus ada Kasih, kasih, kasih. Ah, itu kan. Ada apa ini? Biar nomor punggung. Kartu kuning kamu. Aja biasa. Apa sih? Susah nih, tahu gue sakit dompa apa.